Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын: Кудымкарын вийисӧ мортӧс, мунӧ следствие. Комиксэз, ассяма фотографияэз и эшӧ быдкодь берся корӧны керны этноцентрись уджаліссез виль вермасьӧммезын. Первӧй школаись велӧтчиссез мастеритӧны достойнӧй конкурснӧй уджжез. Эшӧ ӧтік убийство, и ӧні карлӧн территория вылын ни. Кӧр и кытӧн шогмис умӧльыс, висьтасисӧ Следственнӧй комитетын. Происшествиеэз оз помасьӧ. Пермскӧй крайын ГУВД дырни Главнӧй следственнӧй управлениеись следственнӧй часть уджалӧ криминальнӧй дело сьӧрті, кӧда Кудымкарын шогмис кольӧм шоччисян лунӧ. Вежӧртанаӧсь обстоятельствоэз, и матын кадӧ, кыдз висьталіс следствие, лоас петкӧтӧм обвинительнӧй приговор. Кудымкарским городским судом по ходатайству следователя Кудымкарского межрайонного следственного отдела избрана мера пресечения в виде заключения под стражу в отношении 49-летнего мужчины, который подозревается в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьи 105 Уголовного кодекса Российской Федерации, а именно убийство, то есть умышленное причинение смерти другому человеку. По данным следствия, 20 января 2018 года в вечернее время подозреваемый, находясь в состоянии алкогольного опьянения, в квартире своего племянника, 32-летнего мужчины, из личных неприязненных отношений нанёс ему один удар ножом в грудь. От полученных телесных повреждений мужчина вскоре скончался на месте происшествия. По предварительным данным судебно-медицинского исследования, причина смерти мужчины — травматический гемоторакс, то есть внутреннее кровоизлияние. В ближайшее время планируется предъявить обвинение подозреваемому в совершении преступления по 105-й, части 1, то есть совершение убийства. Известно, что мужчина не так давно освободился из мест лишения свободы, то есть в сентябре 2017 года, где отбывал наказание за совершение аналогичного преступления. На сегодняшний день следователем осуществляется сбор доказательств с целью установить все обстоятельства случившегося. Февраль месяцӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр чулӧтӧ уна вежалуннэз, мероприятиеэз, кӧдна кӧсйӧмась коми кывлӧ. Лоис традицияӧн быд февральӧ округын порйӧтны коми-пермяцкӧй кывлісь лун. Кывлӧн локтан декада кежӧ этноцентрын чулӧтасӧ ыджыт акция. Эта акция пытшкын лоасӧ быдкодь пантасьӧммес, быдкодь конкурссэс. Медодз ме бы висьталі, что февраль 17 лунӧ пондас чулӧтчыны Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын и Коми-Пермяцкӧй национальнӧй библиотекаын ыджыт диктант, кӧда шусьӧ «Всеобщий диктант по коми-пермяцкому языку». Мийӧ корам сэтчӧ быд мортсӧ, кӧда кужӧ гижны, кӧда вермӧ гижны коми-пермяцкӧй кыв вылын. 11 часӧ этнокультурнӧй центрын и библиотекаас ӧтік кадӧ. Февраль пасьта лоасӧ быдкодь пантасьӧммез гижиссезкӧт, библиотекаын уджаліссезкӧт, художниккезкӧт да музыканттэзкӧт. Ассяма и интереснӧй мероприятиеэз видзчисьӧны Верх-Иньва, Доег и Сеполь посаддэзісь велӧтчиссезӧс. Желающӧйезӧс корӧны участвуйтны флешмоббезын. Это конкурс флешмоббез сьӧрті, кӧдна пондасӧ чулӧтчыны желаннё сьӧрті. Нійӧ позьӧ чулӧтны и челядькӧт, и ыджыттэзкӧт, но флешмоб — это уже ачыс кылыс висьталӧ, что колӧ уна отир чукӧртны. Флешмоб пондас шусьыны «Ме радейта коми кыв». То есть сія должен лоны коми кыв вылын, 1–3 минута мымда. Участниккез долженӧсь ыстыны видеороликкез, кӧдна вылын лоас снимайтӧм эта флешмобыс. Мӧдік конкурс лоас комиксэз сьӧрті. То есть сэтчӧ вермас быд участникыс, быд мортыс ыстыны тожӧ эта конкурс вылӧ фотография. Фотография мир пасьта любӧй местаись. То есть му шар пасьта позьӧ бӧрйыны, кин кытӧн вӧліс. Ме думайта, и Африкаын коми, и Кольчаськӧй коми. Вот. И нія вермасӧ ыстыны фотографияэз. Тожӧ вермас участвуйтны кӧть кин и ыстыны сідзжӧ интернет пырйӧт. Куимӧт вермасьӧм сідзжӧ интернет пырйӧт, фотография сьӧрті, «Комиыс и Африкаын коми». Тожӧ эта конкурс вылӧ фотография. Фотография мир пасьта любӧй местаись. И мединтереснӧй фотография тожӧ получитас либо кытшӧмкӧ козин. Кывлӧн декадаӧ этноцентрын мунасӧ и мӧдік конкурссэз. Нія чулалӧны быд год и лоисӧ унаэз понда радейтанаэзӧн. Первый конкурс, который проходит в рамках декады коми-пермяцкого языка, называется конкурс чтецов «Ловья говк». Он традиционный, мы его уже проводим шестой раз. Мы принимаем на конкурс детей, которые воспитываются в дошкольных образовательных учреждениях, дети 5-6 лет также могут участвовать в конкурсе. Конкурс пройдёт у нас 16 февраля, но прежде он должен пройти в тех учреждениях, которые готовы участвовать в этом конкурсе. Таво мам кыв радейтіссезлӧ эм мыйись бӧрйыны. Чулалас детскӧй социальнӧй проекттэзлӧн конкурс «Горт менам зарниа». Эшӧ ӧтік вермасьӧм, кӧда йылісь юӧртӧны этноцентрись уджаліссез, йитӧм декоративно-прикладнӧй искусствокӧт. Это «Пармалӧн серрез». Тема конкурса — это кукла и игрушка, как современная, так и народная. В этом конкурсе принимают участие дети, тоже учащиеся образовательных учреждений, учреждений культуры. Ребёнок должен сам сделать поделку из любого материала, в любой технике и прислать к нам на конкурс. Ну и одно из условий, самое главное, что ребёнок должен сделать это самостоятельно, и эта игрушка или эта поделка не должна ни разу ещё участвовать в конкурсах, она не должна. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Эта вылын вильыс оз помась. Эмӧсь проекттэз, кӧднӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр таво сідзжӧ пыртас оланӧ. А локтан месяцӧ пондас туйны велӧтны кыввез. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр пондӧтӧ виль образовательнӧй программа «Я полиглот». Это клуб, да, творческое объединение, которое направлено на изучение финно-угорских языков. Это финский, венгерский языки, коми-пермяцкий, коми-зырянский в сравнении. Вот. Ну и мы также решили включить изучение, ну, самого традиционного, не то чтобы, как сказать, самого популярного и нужного языка на сегодняшний день, это английского языка. Педагоги будут заниматься в течение месяца и изучать с ребятами. Первая группа — это ребята, которые будут обучаться бесплатно. Изучать с ребятами традиции, допустим, венгров, финнов и параллельно изучать языки. То есть мы должны научиться приветствию, да, на этих языках, уметь рассказать о себе, о своих увлечениях, например, да, то есть как бы вот поддержать такой простой разговор. Кыв пондасӧ велӧтны культура пырйӧт. Велӧтчан процесс пондӧтчас февраль месяцсянь. Значит, это для детишек у нас бесплатно. Количество мест в группе ограничено, 15-16 мест, не больше, поскольку это изучение всё-таки языка. Для взрослых будет обучение платное, в зависимости, сколько человек будет в группе, но тоже там 15-16 человек, не больше. Тӧдчанаӧн лоӧ эшӧ ӧтік локтан событие. Февраль 10 лунӧ этноцентр ӧтлаын карись культурно-деловӧй центркӧт и администрациякӧт осьтасӧ Кудымкарлісь юбилейнӧй год. Карын чулалас марафон «Богатырские забавы». Начнётся у нас это мероприятие с такого массового забега. Ну, как забега, можно сказать. То есть мы будем принимать, у нас мы определили маршрут, это улица города Кудымкара. Кто бежит, кто как может, мы продвигаемся по маршруту Кудым-Оша, скажем так, от Изъюра до КДЦ, где состоятся уже непосредственно у нас и такие богатырские забавы. Будут у нас конкурс на поднятие гирь, значит, там прыжки в длину и стрельба из лука, ну, разные, разные такие вот богатырские забавы. Карись 1 номера школаись челядь бӧра дивуйтӧны асланыс уджӧн быдкодь вермасьӧммез вылын. Сейчас это стул, на котором можно сидеть, а теперь гладильная доска. Глеб мыччалӧ миянлӧ зэв ассяма тор, кӧда вылын уджаліс кык месяц. Эта проектыс труд сьӧрті зонка понда лоис медодззаӧн. Мой проект называется «Лестница-кудесница». Я его придумал, взял из головы, потому что в доме было очень мало места, и стремянки дома не было, чтобы протереть на шкафу пыль. Я придумал вот такой вот стул, чтобы он подходил под интерьер. Он имеет три положения. Это стул, стремянка и гладильная доска. Гладильную доску я сделал, склеив гладкой фугой две доски. Полностью изделие сделано из ели. Бытшӧмсьӧтны проект Глеблӧ отсалісӧ нылочкаэз, кӧдна велӧтчӧны ӧтлаын. Нія серӧтісӧ пӧв городецкӧй росписьӧн. Эта зэв ассяма торыс пырис вермиссез лыдӧ труд сьӧрті карись олимпиадаын. Вермиссез коласын и 10-ӧт классісь велӧтчись Илья Шайдуров. Мой проект называется «Журнальный столик». Я его придумал сам. И мне захотелось просто украсить свою комнату как-то более по-другому. И мне пришла идея сделать журнальный столик сам свой, собственными руками. Как долго ты работал над этим проектом? Я работал над этим проектом 2 месяца. В чем, может быть, были сложности в работе? Сложности все были в чертежах, схемах, а так ничего трудного. Унажык кад муніс пызан пӧв вылӧ. Керӧм сія лиственницаись, ӧтамӧд бердӧ вӧлісӧ ӧтлаӧтӧмӧсь тёссэз. Илья понда эта проектыс не медодзза, мӧйму зонка вӧлі олимпиадалӧн призёрӧн, пырис вермиссез лыдӧ и таво. Позьӧ содтыны, мый тавося городскӧй этапӧ медодзза школаись петалісӧ 10 велӧтчись. Мукӧдыс мунасӧ краевӧй этап вылӧ. А велӧтісь надейтчӧ, мый сэсся представитасӧ край Россия пасьта. Вот уже 18 лет наша школа участвует во всероссийских олимпиадах по технологии на уровне России. Я думаю, за эти годы, 18 лет, конечно, школа у нас ни разу не пропустила ни одной олимпиады, потому что очень успешно выступаем на краевых олимпиадах. Ну и затем уже представляем Пермский край на России. Ну, за последние 3 года, что можно сказать, что ребята наши очень успешно выступили, все в призерах. Кыдз шуис велӧтісь, желающӧйез участвуйтны эттшӧм вермасьӧммезын пыр уна. Эд олимпиадаэзлӧн вермиссезлӧ керӧны бур козиннэз. Эта и президентскӧй грант, и возможность поступитны бур вузӧ. Преподаватели, которые работают в университете, они за нашими ребятами внимательно следят. Если они набрали или участвовали в крае с хорошими еще проектами, то, естественно, дают им даже свой телефончик, что если будешь поступать, позвони вначале мне. Вот. И поэтому ребята наши туда проходят, потому что не один человек уже учится в политехуниверситете. И именно поступают на сложные, очень такие дорогие факультеты. Талун Василий Николаевичлӧн велӧтчиссес — Пермскӧй политехническӧй да мӧдік тӧдчана университеттэзлӧн студенттэз да выпускниккез. Ны вылӧ видзӧттӧн сувтӧтӧны одзаныс моггез и школьниккез. Нія видзӧтӧны одззася уджжез, а сэсся нылӧн киэз увтісь петӧны ӧддьӧн ассяма торрез. Это и светильник, и вешалка для головных уборов, и декорация для дома. Сергей понда эта проектыс лоис куимӧтӧн. Сы киэз увтісь петӧны уджжез, кӧдна дивуйтӧны жюриӧс куимӧт год сьӧрна. В лес мы выходили всей семьей гулять, ну, кататься на горках, на санках и наткнулись на рога. Мой проект называется «Подарок лося». Идея возникла, ну, дома не было светильника, и я хотел очень сделать светильник. Сергей да мӧдік зоночкаэз шуисӧ, мый и одзлань пондасӧ уджавны, керны ас киэзӧн берсясӧ, гижны проекттэз. Эд нія вежӧртӧны, мый татӧн шедтӧм кужӧммес не дзир велӧтчӧмын отсаласӧ, но и кузь оланын ковсясӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.